Mwa mumanaya, bidi bienzeka muetu munemu mu Kamako. Nansha mudi mvita mimane kujika, kadi kudi tumue tumalu bu mudi bualu bua dibaka, kakuena dipetangana to, kakuena diumvuangana dilelela to. Dina edi didi bana betu bena théâtre batuenzele, tudiangate ne mushinga. Bantu ba bungi badi bamba ne, kadi mvita yakajika, kadi bua tshinyi badi benza kabidi campagne ka sensibilisation bua ne tumvuangane? Tukakumvuangane ki bianji kukumbana to, bualu too ne mpindieu kutshidi anu tundambu tua malu tudi tukengela bua se, tulekele bibidilu bia buena ne bukua. Tudi tshintu tshimue, tudi bonso ba Congolais, tudi bonso ba Kasaïens, tudi bonso bantu bafuka kudi Mvidi Mukulu. Katuena mua kutapulukangana bualu meme ndi wa tshisamba kampanda, nnange anu bana betu ba tshisamba tshianyi. Bualu ndi wa tshisamba kampanda, mfavorise anu ba tshisamba kampanda. Nanku campagne kadi bana betu bena CNR ku bukokeshi bua partenaire wabo HCR, ndi mmona ne campagne aka kadi ne mushinga mukole munkatshi muetu, tuetu bena Kamako, bua se tujikije malu onso atudi nawu, ntupakanyi yonso idi imueneka munkatshi muetu, mu disela dia bakaji, mu disomba, mu dienza dia midimu pamue, too ne mpindieu diumvuangana dia dilelela ki dianji kumueneka to. Lomba bua se tuteke mu tshienzedi mibelu inudi bapete kudi bamfumu betu, mibelu inudi bumvue mu théâtre ne mibelu itudi tunupesha bua se tuikalayi tshintu tshimue. Tuasakidilayi bana betu.